Каарым. 15, 15 чыл чеде берген көрем. Ынчан келген, чаа бо «Шын» солунга бир дугаар ынчаар амыр-менди солчуп чугаалашкан бис. Оон бээр ам 15 чыл эрте берген. Ам Опан Саттың чедиишкиннери бүдүн делегейде билдинип турар. Чаа, бөгүн ам бистиң солунувуста улуг солун аалчы бооп чедип келген дээштиң бис өөрүп тур бис. Тиилелгени үргүлчү-ле күзеп чоруур бис, солун. Бүдүн Тываңны, ада-иеңни, башкыларыңны шуптузун алдаржыдып чорууруң дээштиң. Ам бо эң-не бистиң номчукчуларывыс ам телевидение, радио-даа дыңнавас, аргазы чок көдээниң көдээзинде турар-даа, чүгле солундан билип ап чоруур номчукчуларывыс база бар. Ынчангаш оларга билдингир боор кылдыр. Эң бо чедиишкиннериңге чоргаарланып чоруур ам дыка хөй-дүр ийин мен бодаарымга. Эң-не шыырактарын, Россияның, Европаның, делегейниң шуптузундан шыпшык бажынга чедип каапкан алдарлыг мөге силер. Хостуг хүрешке ам мырыңай шуут, ам шупту билир бис, ону билбес кижи чок. Ам Опан ам мырыңай Турция дээштиң, база Турцияның мурнундан база хостуг хүрешке киржип турган делегей черге маргылдаалары. Мен оон бир тайылбырлап көрем. Чогум болза эң-не болза бедик чедиишкинни болза 2013 чылда чедип алган мен. Ам ооң соонда результаттарым куду бады берген. Ам ооң ам мынаа бөдүүн тайылбыры бар. Белен орук тыйгы. Белен орук тыйгы. Чалгаарап барган. 2013 чылда кадаар болза хаан мынаар бир чүве чок. Кызыл күш-биле. Кызыл күш-биле чедип 13 чылда болза хаан чел анаа Красноярск хоорайга болуп турган делегей чемпионадынче бооп, дөрт мөге арткан бис Россия чемпионадынга. Мээң ол кол удурланыкчым Бесик Кудухов, ам чок болган, бурганнай берген. За выход в финал дээш чечен мөгеге ойнадып алган. Оон шупту тренерлер, шупту хостуг хүрешти сайгарар аарыкчылар уже чаа Опан-даа тиилээр ол-дур деп барган. Мен болза ол хүрештиң бертинде, берти чарыында болза белеткелин чугаалаар ужурлуг, ол үеде болза 2013 чыл дээрге мээң ам мында эң-не переломный үем дийин. 13 чылда ол Россия чемпионадынче канчалдыр белеткенип турган дээрге маргылдаа санын үспейн, 2013 чылда рекорд салып алган мен бодумга. Бир чылда ниитизи-биле 15 маргылдаа хүрежипкен мен. 15 маргылдаа хүрешкеш, мээң угаанымда болза кижи болза хаан турбайн ажылдаар болза чүгле өзер деп бодап чоруп турган мен. Чүгле хүреш сайзыраар деп бодап чоруп турган мен. Чаа кызып, маргылдаалар үспейн, хүн-дүн чок тренировкалап, ынчап ол хаан шупту маргылдаалар, маргылдаа чоокшулап орар үеде шылаарым дам барган, аа мээң тренировкам четпейн турар деп дээштиң. Дам-на шуут кызыдып, дам-на кызыдып келгештиң арай боорда деңзим арай боорда бадырып алган, арай хөктүг болган. Ынчап хүрештерим база шуут дыка аар, эртенгиден бээр аар салыгдан турган. Оон соонда болза дөрт мөге артып баары дээн чок болган, бурганнай берген мөгевис ойнаткан соонда мен ам дараазында салыгда үнүп якут мөге-биле, Тимур Пестерев дээр ындыг эпчок хүрештиг мөге дийин. Меңээ болза, ынчап тургаш ам ойнадып алган мен. Оон соонда хаан кол түңнели болза эмин эрттир тренировкалаар болза организм шылап каар. Ийе, ол организм шылай бээр болуп турар, чүгле өрү көдүрүлбес. Херек үеде дыштанып турар. Аа анда специалисттер, тренерлер чугаалап бербес, чаа ынчан айтып бербес, аа? Специалисттер-даа болза хаан кижилер, дөмей-ле частырар. Частырып-даа турар дөмей. А специалисттер дээрде ам тренер башкым-даа айтып турган болчук. Чаа ындыг, оон соонда хаан анаа ынчан ындыг улуг күш-ажыл кылгаштың, мындыг боорга шуут хомудааштың, оон ол дыңнал чиик оруктар дилеп, Турция дээштиң, кайда дээштиң, мындыг конкуренциязы эвээш. Ийе, ол чижээлээрге хөй-дүр. Оон соонда хаан эң-не улуг чедиишкин дээрге делегей чемпионадында Францияга 5 дугаар болган. Элээн бээри соонда трансфер кылып турар үеде хаан мени хаан 3 хире чыл ишти хүрештирбейн барган. Ам бо Россияда, Россияның деңнелин чедип кээштиң, Европаже, делегей маргылдааларынче кирер дээрге чижээлээрге улуг хөй кезиинде Кавказ регионундан болза, Соңгу Кавказ регионунда, а дараазы Россияның оон хөй мөгелер хөй болуп, Дагестан, чечен мөгелер, ооң соонда хаан база-ла бистиң бо Сибирь округтан дээрге якут мөгелер. Ол дээш Тывавыс, тыва мөгелерге дыка бергедеп, чамдык ол тыва хүрештиң специалист, Тывада тыва хүрештиң, хостуг хүрештиң специалисттери тайылбырлап турар. Мээң мында тайылбыр анаа көңгүс бөдүүн. Чүге дизе Кавказта ол дээрге анаа культура болган, хостуг хүреш дээрге. Чажындан бээр кырган-ачайларга дээр анаа кылыр ажылы ол болуп турар. Кавказта бир дугаар ол-дур бе? Анда ам чурттакчы чон база көвей. Ол Дагестанга дээрге чоннуң саны 3 хире миллион бе? Миллионнар-биле санашып турар. Оон тренировочный процесс, ооң соонда маргылдаа соонда ол кижини деткиир чүүлдер дыка көвей-дир. Дыка көвей, анаа бөдүүн бизнесчиден күрүнезинге дээр, анаа чалдыр дээр, анаа ат-алдар, өнчү-хөреңги шупту-ла болуп турар. Ана черле болур ужурлуг чүвелер дийин ол. Ында болза. Опан Сат, ынчаарга бо тываларны доюлдурган, хөй чугаа-соот үндүрген чүүл болза, силер Турцияның хамаатызы ындыг эрге-байдалды хүлээп ап, Турция дээш хүрежип эгелээн боор силер, ам тываларның аразында чугаа дыка хөй болган. Ону харын чамдык улустар билбестиң-не чугаа дыңнааштың, ындыг-дыр, мындыг-дыр деп чугаалажыр. Бо кандыг янзылыг болган чүве ол? Ол атты. Ол наар кыржа болган. Ийе, ийе. Боду шилип аар чүве, улус тып Ийе, ол берген. Кандыг янзылыг? Ол база орду, орду канчап салган сен? Турция эсейди. Догору кая Санаа ол Турция чаа тыва командазы дээш. Чүге хүрежи берген? Чүге хүрежи берген? Аны чиип аттар. Чиип орду берген. Ол кандыг чүве, мен бодаарымга Чок, ол атты болза харын мында Турцияда мени карактап турган-даа Адам Барахоев, база Красноярск школазындан үнген ингуш мөге эр. Олимпиада киржикчизи, үш дугаар место. Мээң бо башкымның бир хар улуг чоор бе азы ийи хар улуг чоор бе, база бо чаа кээп чорупту-даа, эжи дээр. Чурт баштыңы харын, мээң сайгарылгам болза, чурт баштыңы-даа Эрдоган, ол Эрдоган-даа фамилия, хан, Чингисхан дээрге ол Чингисханны турктар болза-даа хүндүлээр болуп тур, хээлиг болуп тур ийин-даа. Чингисхан дээрге. Ынчаштың ам кымга-даа аштырбас кижи болзун дээн. Хан-даа хан, ол башкы болза харын гражданствону берипсин дээш, бир дугаарында ындыг сорулгалыг, оон соонда черле ол ат түрлүг база болуп турар. Оон соонда ана черле ол ниитизи ол Чингисхан маадыр түрк чоннарның база ана черле ат кииреринде кижизи болуп тур хилигине. А мен-даа чогумда киризилге чок, мен чогум ана баштактанып тур деп бодап турган ийин мен. Ийе, ана каттырып, баштактанып тур-ла деп бодаан. Аңаа чеде бээрге, Турцияга кандыг байдал, кандыг болду? Россияга хүрежип турганга деңнээрге, Турцияга ындыг ол шупту ындыг таарымчалыг байдалды тургускан боор. Турцияда болза ана чаңгыс эвес, ийи баш чавыс чоруп турар чүве-дир, болза-даа. Байдалы-даа. Ол базазындан эгелээш, хандырылгазындан эгелээш, массажистеринден эгелээш, акша-хөреңгиден эгелээш, арга чок четпес чүве Россияга. Арга чок четпес чүве. Билбес кижи азы ынчалдыр чеде. Ынчалдыр кирер болза. Ында ана Россияда эки болуп турар. Кайда? Ийи-үш-даа баш бедик чүве Россияда. Ана базалар безин Турцияда болза, харын ийи хире база бар болза. Ана андыг общага ышкаш. Бирээ каякпа. Бир-даа черде эришин каякпа. Эрейин, оон соонда харын ынчалдыр черле эм-даа хандырылгазы-дыр, витамин хандырылгазы-дыр, шупту талазы-дыр. Чавыс чыдып калып турар. Чыдып калып чоруп тур. Эң агылзыды харын база спаррингтер, спаррингтер Россияда эш. Силерниң ам база ол кады хүрежип барган, силерден шала бичии, аныяк Артас Санаа кандыг ирги, база Казахстан дээш хүрежип бар чыдыр, ооң соонда кады хүрежип чугаалашкан болзуңар, ооң соонда Артас Санаа болза казах дылда өөренип алзыңар, турк дылда хостуг чугаалажып кылдыр өөренип алзыңар. Артас ам дыл-угаанныг эр-дир ол, кызымак. Чиизин аарыскан чалче берген, чалче билчип, чедип, ана андыг кызымаккай чоруу-биле ылгалыр чүве боор, ана давай эрлерден, оон соонда кандыг-даа бергелер кээрге, ана бергелерге хүлүмзүрүүр кижи болган. Ана Красноярскка канчалдыр келген дээр, шортик, футболкалыг, орус дыл билбес, ажырбас деп, чүү-даа, чүү-даа дээр, ажырбас дээр. Ажырбас дээр турду. Ана кандыг-даа бергелер кээрге, ана хүлүмзүрүүр кижи. Ам болза ана Олимпиада, Олимпиада харын чүгле медалист, алдын медалист хүреш болур мөгелер. Ам бо мээң база бодумнуң база харын, да, хүрешти дооспаан мен, да, харын бичии-ле шанстар бар. Бир эвес ол шанстарым эсти бээр болза, мен барып, артазы, ол черге мен барып тренер Тренер апаар, да. Ийе, барыш эң чугаан тек дыңнаар кижи болган. Улуг спортка 30 хар ажа бээрге, канчаар-ла кижиниң бодунуң алыс күш-шыдалы аныяк мөгелерге деңнээрге, чыдып каап турары черле билдингир болгай. Ам силерниң моон ыңай-ла бо боттарыңарның ындыг планыңар кандыг болуп турар? Кандыг, ам чүнү чедип ап болур силер? Силерниң оон-даа бичии-ле чедиишкиниңер турар. Мурнуңарда чүү барыл? Бо хире назы чедерге, чүнү чедип ап болурул? Кандыг атты? Ийе, бо кайгамчык айтырыг-дыр, бо үр хүрежириксээр мөгелерге кайгамчык айтырыг-дыр. Үр хүрежир деп бодаар болза, кол ажаганы кадык херек. Кадык херек. Хөй-ле үен-даян кил бадырып, аштап-суксап, бо улуг эндээшкиннер ап чоруур болза, харын хүрежир назын кыскалаар ийин. Мен харын бичиимден тура-ла, база мээң база харын рекорд тургузуп каан-дыр мен. Тыва мөгелер аразында кандыг рекорд дээрге, хөй кил бадырар. Мени көргеш-ле, кил сывыртаар эр-дир бо дээр. Харын ынчалдыр чедип алган мен. Чогум болза бо 30 харлыг, шын чогум болза, азиат сыппыгыр кижиниң назыны орай сайзыраар. Кавказ чону, олар, Кавказ чону дүрген сайзырай бергеш, дүрген өжүп баар болуп турар, уже кырып эгелээр болуп турар. Ол азиат чоннар болза чаа-ла ынчалдыр када берген үелер. Мен чогум ол 30, чогум кежип эртип тур мен. Четчип, четчип орган күш-дамыр, күш-шыдал үези. Ам бодуңарны күштүг кылдыр чаа санап Ийе, күштүг болуп санап тур. Билип тур силер, дидим. Ийе, күштүг болуп санап тур мен ам. Арга-дуржулга база. Ийе, күштүг болуп санап тур мен. Ынчалза-даа ол кил сывыртаан болгаштың ол чалгаа чорук, чалгаа чорук база аңгы-аңгы ийин, чүгле ындыг тренировкалар эвес. Үен-даян шимчээшкиннер, ол режимге дүүшпес шимчээшкиннер, үен-даян хандыкшылдар дээштиң, ынаар чара чей чүүлдер дээштиң, шак ындыг черлер база болза-даа шаптыктаар болган. Мен база ынаар ынчалдыр ындыг частырыглар кылып, оттуп, ынчалдыр чедип алган. Ам чогум идегелим-даа, чүге, андындан анаа ындыг, чүү дээр, улустарның болза иштики Иттирип турар чүве, да. Чувство. Иттирип турар, да. Сагыш-сеткил. Мен бодаарымга, «Шын» солун мени Олимпиадага үдеп бодаар. Чедирер. Ийе, «Шын» солуннуң чаа мерин туш болуп таваржы берген корреспондентизи мен, оон ам мында болза аажок мактанып, бистиң солунувусту ка солун дийин дээр бе, «Шын» солунну ка солун дийин дээр бе, чок, шын дээрге шынны бижиир ужурлуг дийин. Ам мен иштиң шын дугайында, оон ам өг-бүле дугайында сонуургап көрейн. Ам бо март 8 бертинде-дир, бис 23-тү эрттирипкен бис, эр кижи кандыг боорул, кыс кижи кандыг боорул дээш бо мындыг кандыг, бичии хүрештен бичии ырак айтырып көрейн харын, бир билдингир эр чоннуң төлээзи болган Ийе, шын. Арга чок шын ужураштывыс. «Шын» солунну меңээ бердиңер. Ындыг айтырыг турган. «Шын» солун база харын меңээ кандыг үдээр домак берип каан. Ийе, ийе. Шынар ачылыг. Шынар ачылыг бол. Келер аңгы-дыр. Шында, шында чүвеге бичии-ле ындыг хандыкшылдыг чаң. Кандыг, өг-бүле дугайында айтырыг болду бе? Ийе, силер бодаарыңарга, тыва херээжен кижи кандыг боорул, кандыг морстап чугаалаар бис, кандыг шынарларын үнелээр силер? Оон ам чаш уруглуг апаарыңарга, канчаар өскерли бердиңер силер? Иштинден кижи, эр кижи, анаа эр кижи чаш уруглуг апаргаштың харыысалгазы өскерли бээр бе азы кандыг боор-дур, черле ада болдуңар. Херээженниң аажы-чаңы, кандыг аажы-чаңы. Туралы билет. Кыс кижи болза, эң бир дугаар шынары болза кээргээчел боор ужурлуг. Ийи дугаар шынары болза кызымак боор ужурлуг. Үш дугаар кол шынары болза ыядыычал боор. Ыядыр арын-нүүрлүг боор деп бодаар. А бо бистиң будуп турар хамык эриннеривис, дөрбейтир үрдүрүп турар эриннер, чуруп турар ол кирбиктеривисти ол эр чон эскерип турар чүве бе, ынчаар улуска Алдынары алган ашаандан чаңгыс ол-дур, алдынып тур ол. Ындыг. Эр кижини хүндүлээр, эр кижини хүндүлээр. Чүге дээрге эр кижи бир улуг өгбениң чугаазы-биле алырга мынча дээн болуп турар. Ол бодунуң уруунга чагыг берип турган кижи ийин. Уруум, көрем, сеңээ мындыг чагыг, чугаа-даа бербейн чораан мен, ам кызыл-дустаар, келир назынче чоруур үем келир. Чуртталгаже шилчиир үем келди. Сеңээ болза чагыг-сүмем болза, бир эвес ашактанып алгаш чоруур болзуңза, ашааңдан чаңгыс ол-дур, алдынып тур дээр. Ооң чылдагааны чүдел, ачай дээштиң айтырарга болза, эр кижи ынакшыл биле кээргээчел сеткилди, кээргеп турарын ылгавас боор, уруум. Чаңгыс чүве болуп турар. Кыс кижини кээргеп турар дээрге ынак болуп турар. Ынчангаш ол чаңгыс алдынарга, бо уже кээргей бээр дээр, ынак болуп турар. Ам бирээзи ана амыдыралда-даа ана эскерер чүве болза, ана бодун улуг көөргеттинген ындыг угбайлар турар, бот-боду-ла чурттап чоруур, кижи ана кээргээр хамаанчок, коргар боор. Коргар боор. А ол дуу херээжен чон биле тыва кыс кижилерниң ылгалы кандыг-дыр? Кижилеринде. Ийе. Олар болза черле шажын-чүдүлгези ылгалдыг болгаш, ырак-узак черле ол ылгалып турар чүвези база бо шынарларны база камгалап чоруур болур. Ынчалза-даа ол шынарлар кайыын келген, ол боттарының чүдүлгезинден келген. Оон чогум ана бистиң шажынывыста айтып турары болза, ана херээжен кижи болза ана өске улустуң ашактарын аза-шулбус кылдыр көөр болза эки деп ындыг айтып, бижип турар. Ынчангаш ындыг шуут өске улустуң чадыр көрүп болбас. Чок, Опан Сат, ам херээжен улустарга, ам силерге хамаарыштыр болза, силер ам Тываның ындыг делегейге билдингир ат-алдарлыг, күштүг сагыш-сеткилдиг, күштүг оол силер, өөңер ишти ам бодун силерден куду дивес, силерни хүндүлээр, силерни таарзынар. А харын бистиң аравыста ындыг кудумчуда арагалап кылаштап чоруур, ажыл кылбас ол улустарга бо силерниң бо бодалыңар хамаарышпас деп бодаар мен. Багай ашакты кижи оон канчаар дээр чүвел? Арга чок, шын-дыр. Арга чок, шын-дыр. Эр кижи дээрге ам уязының ам камгалакчызы-ла болуп турар. Ажы-төлүн, ажы-төлүнге ам чемни чүктеп чоруур, оран-савазын, алган кадайын камгалаар ужурлуг. А ындыг улустарга хамаарыштыр мен база силерге дөмей дүжүп бербес силер. Канчалдыр ынчалдыр черле. Ылганы таныштырып көрүңерем. Өөм ишти Дамырак Сат, адазы болза база хүрежип чораан, шыырак хүрежип чораан. Өг-бүле, аал-ораны база хүреш-биле сырый харылзаалыг. Ындыг адазы ындыг хүреш-биле сырый харылзаалыг өг-бүле. Билиштиг өг-бүле-биле холбажы берген. Чөөн-Хемчик чурттуг. Чок, чогум өгбелери Чөөн-Хемчик, чогум бо катым, кат-ием, бо катым Баян-Кол, Баян-Кол чурттуг. Кым боор ол, бир-ле билдингир мөге бе? Ховалыг Додогу Хирлиг-оол оглу. А, Додогунуң аа. Бажыңыңарда тывалап чугаалажып турар силер бе, кандыг ол? Кандыг дылда билчир силер? Додогунуң уруу, ындыг бе? Ийе. Ооң соонда ам ийи кыстыг мен, улуум ам 4 харлаар чедип тур, Оргаадай дээр. Ам эмчи болзун дээш, эм үнүш-биле адап алган. Ам ийи дугаары 10 айлыг бис. Энерел деп адап алган. Энерел деп адап алган. Оол бе? Кыс. Кыс. Ийе, кыс. Авазының специальнозу кандыг? Ийе, юрист, юрист. Давракын, давракын. Аваңны Кызылда эккеп алдың азы Чөөн-Хемчикте бе, ам чурттап артып калды? Кадыкшыл байдалы эки бе? Авам суглар 94 чылдан бээр мында эвес, ачамның бажыңында. Ачамның бажыңында, мында кады төрээн хеймер дуңмам каттай карактап чоруур. Чыл санында чайын өг-бүле-биле дыштанып чедип кээр силер, черле Тожуга дыштанып турганда ужурашкан болгай бис. Ийе, болдунары-биле, мен болдунары-биле ана чер-чуртунче келиксээр мен. Элдээн күштүг черле, ана болдунар шаанда черле кээп чоруур, черле чер-чурттуң агаарын, суун ижип аарга черле ана Ийе, ана ана крандан безин ана шай ижип бээр. Тываның суглары көрдү. Ындыг ол. Сегел сал чай чогунда азы чалгаа-биле бе азы мода-биле бе? Чүдүлге-биле холбашкан азы уже салырап чүге-ле оолдар өстүрүп тур? Бир дугаарында болза хан салга бичии хандыкшылдыг. Ийи дугаарында болза хан ам хүн бүрүде чүлүүр болза хан чүдек. Ийе, шаптык. Ол манаан чадыр. Ол манаан ээн болза шажын-чүдүлге көрүжүнге кандыг-даа хамаарылга чок. Оон мында-даа өгбелеривис болза сал чок турбаан, турбаан болза турбаан, көрүңер, аңаа бодаанда, оон-даа ам колдуу кезии салдыг турган деп бодаар мен. Ол дээрге ана шын эвес, чаңгыс ана шын эвес көрүш-түр. Салдыг боорга-ла салам алейкум деп турар. Азы Кавказ чоннарзыг деп бодаар. Кавказта-ла улус салдыг деп бодаар. Чогум бо көөрүңерге, бо шагда тыва, хөй-ле тыва оолдар сал өстүрүп алган, тываларга тааржыр-ла. Чогум силерге база, эргим Опанга, аажок тааржыр-дыр. Оон улгадып назылай эр апарган кижи деп чүве көстүп турар. Назылай бээр, оон соңгаар салды ап каптар деп бодаар мен. Салды хүннүң-не чүлүүр. Чүге дээрге аныяксыыр-даа. Аныяксыыр, кырый бергештиң ам аныяксыыр-даа. Чүлүп каапса, ана 5 хар хире аныяксый бээр силер. Аныяксый бээр. Ана чугустар. Ана чаа жетпеаг. Ам спорттан арай үнгештиң, Тывага кээп ажылдаар силер бе мында, тренерлээр күзелиңер? Ийе, шуут ам бо үеде шынап-ла мээң бажымга артып чоруур болуп олур. Канчапсымза кайы, канчапсымза хан хөй дузалыг боор мен деп, ында-мында санап чоруп турар. Ам бо чогум бо эш-өөрүм болза бо үеде болза хан даргалап, болза мээң дуңмам болза каттай база залга, чаңгыс залга база хүрежип чоруп турган, бо спорт сайыды Монгуш Субудай. Ала чоолу иштээри база мээң ынаа чадыр чугаалаар болза, ана бичиимден бээр ол Москвадан өзүп кээрге, ана бичии-биле барып ковёрга, хевис кырынга ана базындан мени бээр эккелген. Оон бо база үе чоокшулап тур, ам келир мен дээрге, хан база ынчалдыр келгеш, ажыл айтырыын шиитпирлеп каан кижи ол. Ажыл айтырыын кандыг аайлыг дээрге, ам база ындыг. Ам-даа действующий боорумга, тренер-консультант деп турар ындыг должность ээлеп ажылдап каан. Ам-даа хүрежип чоруурумга боор ийе. 4 айда улуг маргылдаа боор. 20 харлыг мөгелер аразынга, бүдүн Россия мөгелериниң аразында делегей чемпионадынче киржир дээш маргылдаа бистиң чуртувуска, Кызылга боор. Шын солун, баргаш аарыыр, барабан чүү-хөөлер алза-ла. Тыва мөгелеривистиң, аныяк мөгелеривистиң хей-аъдын көдүрүп. Онза-даа чараш маргылдаа боор, ынчангаштың хан бодумнуң шаам-биле ынчалдыр бичии дузам кадып, ийи хире неделя дургузунда маңаа ынчалдыр дузалажып келген кижи, чогум сорулгам база. Ам бөдүүн көрүкчүлерни чер-чурт аайы-биле деңней эскерип көөрге, бистер ам тывалар ам тыва хүреш дээнде медээжок ана бүдүн стадион долуп бергештиң аарыыр-ла бис. А бо хостуг хүреш-биле хүрежип чоруурга, чурттар аайы-биле көрүкчүлерниң реакциязы кандыг боор-дур, эскерип көрген чүвеңер бар бе? Ийе, чурт бүрүзү хүрешке ынак боор, ынак эвес боор, шоолуг ынак эвес боор. Чижээ, Кавказ чуртунче чедер болза, мында мына футбол шөлү дөмей, бистиң тыва хүреш ышкаш долу боор. А мына Москва ындыг хүреш улуг дыка сайзыраваан, эгер ана эвээш, ийи-үш кижи. Ынчаарга Москва... Кайы регионнарда черле хүреш эң сайзыраңгай ирги, силерниң бодалыңар алырга, хостуг хүреш? Ам силер ам бүгү Россияның мөгелери-биле хүрежип каапкан болгай силер. Колдуунда Кавказ чону-дур. Кавказ чонундан бир дугаар черде болза Дагестан Республика, ийи дугаарында Осетия, үш дугаарында Красноярский край дээр болза. А бистер каш дугаар черинде болуп болур бис? Тывалар болза протокол көөр болза, эки сөөлгү деген аттан. Ай, кашты бар болган. Анаа силер көөрүңерге, анаа ырылдаа көрүп көөрүңерге. Сөөлгү-даа. Чок, анаа дем протокол эвес, анаа чоннуң хамаарылгазын айтып турар аан. Сөөлгү ужуражыышкын болганда Абдусалам Гадисов дээрге ол база Россияның чыынды командазының Олимпиада киржикчизи. Ам болза бо 20 харлыг эрлер аразынга ам улуг тренери-дир ийин. Ол тренер ам чечелээр болуп турар. Ол тренерниң чугаазын чугаалап турганы артык эвес болду. Тывалар тура халчы берген дээн болуп турар. Тывалар шуут уже улустарның кулаанга, караанга көвүдеди дээн болуп тур але. Көскү апарган. Көскүлеңнеп келди дээн болуп турар. Чүгле ында тиилелгелер эвес, чараш хүрештери-биле дээштиң. Ынчангаштың уже улус-чон база тыва деп, якуттар, тывалар деп ылгай билген болуп тур. Мурнунда кара сөөк кижи, шупту азиат кижи ам якуттар болуп турар. Тыва дээрге ам тыва деп ылгай билген. Ындыг черлер көскү-дүр. Ындыг чедиишкин, успеговус. Ярыгин турниринге ындыг, ам ол-дур, шуут хостуг хүрештиң мөгейикчилери боттары албан-ла чүгле хүреш көөр дээш отталыйды. Чылдың болуп турар Ярыгин турнири бүгү Россия чергелиг, артында киржип турда ындыг болур. Сен бодуң ында киржип турар. Чаа, ол дээш база хөй улус моон барып көрүпсе дээштиң сагыжы аарып. Ынам база маргылдаа үезинде база тыва чонувус тыва бедиин херээжен кижиниң оглу хүрежип үнүп кээрге, хей-аъдын чаа бедидир алгап-йөрээп, болельщиктеп бээрин ханы дилээр-ле-дир мен. Анаа шала ынчалдыр Ярыгин улус-чон база тывалар, аалчылар, келген чон база тывалар хүрешке ынак улус-тур бо деп, але, база ындыг бодалдыг артып каар болур. Чон чамдыкта база, ынчан мен бир хүрежип тургаш, американ мөге-биле Ярыгинге хүрежип тургаш, ол американ мөгени ойнап кааптарга, трибунадан тыва болельщик бир ындыг Go home дээн дидир ийин. Туруп аарга-даа. Ийе. Ындыг чараш эвес чүвелер ынчалдыр болур. Чан деп бериши. Дыңнааштың арай ындыг чиктиг-ле, сагыш-сеткилге артып каар. Чүү дээни ол? Мен ону чан, чан дидир. Go home дээн. Дедир чан дидир. Күнде сөйөт. Кады хүн эдиринде чараш эвес. Чүге дээрге мөгейикчилер удур иштинде хүрештиң билден дег аспырак аспырак дээр. Американнарның аарыыры чараш болур диди. Ол улустар болза, ийе харын, бодунуң мөгези дээш база аарыыр, ынчалза-даа эң-не чараш болза, эң-не чараш хүреш, эң-не чараш арга кылырга, ол байдал дээштиң аарып чоруур. Ынчангаш ынчан кандыг-даа сөөктүг, кандыг-даа чүдүлгелиг кижи чүве чараш хүреш көргүзер чүве болза, хүндүткелин көргүзер болуп турар американ кижилер. Опан, бо хүрежип келген үеңде эң-не ындыг сеңээ деңге хүрежип келген, эң-не ындыг шыырак мөге кым-дыр, кандыг удурланыкчыга таварышкан силер? Эң-не ындыг берге ужуражылга хевис кырынга кажан болган: аныяк шакта хүрежип эгелеп турганда азы бо арга-дуржулгалыг апарган үелерде? Ийе, шупту ойнаткан мөгелерим берге хүрештерим болган. Ойнап алганнарым-даа шупту берге болган. Оларның эң-не аразында дээр болза, калган Кудухов Бесик. Тывага дээр болза, бичиимден тура-ла мени ынчалдыр база шыыракталдырып каан эжим, спарринг-партнёрум, чаңгыс залга хүрежип турган эжим Хертек Азият. Хертек Азият-биле ынчалдыр удур-дедир чижип турар ышкаш шыыракталып келген, черле утпас мен. Черле мындыг бис черле, Хертек Азият база канатче беш катап үнгеш баарга, мен хевим кедип алгаш чоп чоруй баарга, залдан үне бээрге, мен дедир киргеш артык үнгештиң чоп. Ынчалдыр кажар аргалап тургаштың, кажар болган чон болбашка. Артык күштүг болур. Оозу-даа шыырак. Иштимден хүн бүрүде ажыр өөрени берген болгаштың, аңаа уже маргылдаада ийгертип, бир дугаар ийилээ хүрешкештиң, мырыңай башкывысты хомудадып алган бис. Ийилээ бир дугаар маргылдаага хүрешпейн бис, аңаа ковёр кырынга анаа чокшуп турган бис. Мен болза ол эжимде хүрежимге, хүрештиг эвес болза-ла, техничный, күштүг аан. А мен болза мен чүге четпейн болза, маңаа чүге алзыртынып алгаштың, ол чүү-даа бербейн чүве. Аргалар кылдырбас. Ийе, ана хилли хүреш-биле кыйгы болган мен. Ынчан болза, оон соонда башкывыс, ана шупту чон ана минута молчания ышкаш көрүп турган. Ана чүгле бис ийиниң шаккыларывыс шаштыжып турар бис, тепкилежип турар бис. Ол харын хүрештиг черле, ол черле, яда черле утпас. Ам улуг идигни берген. Ол эзиг арам чүве деп турар, ламбай хире хүрежип турар. Бурунгу хүн дыңнаарымга, шагдаа ажылында корум-чурум көрүп чоруур хевирлиг чордум. Тыва хүрештен-даа хүрежип турар. Хостуг хүреш. Хостуг хүреш. Улус спорттан аажы улуг эргентилер шошун токтаамы херектенмейн турар. Ажылдап турар. Хостуг үезинде. А тренер башкылардан кымнар сени чаа орукка баштапкан? Эң-не чогум бир дугаар уткуп алган башкым дээрге бо бажыңдан ырак эвес, 100 хире, 100 хире эвес, 100-даа хире базым черде база СПТУ-1, ол залга эгелээн чүве. Аңаа база СССР-ниң спорт мастери Оюн Станислав Чыт-оолович уткуп алган. Чогум-на база хүрешке хандыкшылым киирген башкы база-ла ол залга элээн үр болганда, аныяк башкы Улуг-Хемниң Хайыракандан Түлүш Владимир Иванович, чонда болза шола ады болза Ойнар-оол кижи. Ол башкы болза чогум-на хүрешке ана мээң хандыкшылым киирген. Ана ындыг черле. Ана меңээ болза ана улуг акым ышкаш болгаштың, ана ындыг черле мөзү-бүдүжү улуг, артык чүүлдер, бодунуң кылып шыдавас чүүлдерин болгаштың билбес чүүлдерин черле кажан-даа чажырбас турган. Ынчангаш мен ол башкының сөзү-биле черле санажыр турган мен. Сөөлүнде, эгезинде черле ам черле дебаттажып, чок, мындыг эвес-тир, башкы дээштиң, ынчалдыр черлээштиң, дөмей-даа шынзыдып каар турган. Сөөлү-дүр ам мээң башкымның чугаалап каан чери мен ак ойлап каан. Ам маргыжарга-даа смыслы чок ам болгай. Чүге дизе база. Ынчалдыр, ынчалдыр мен хүндүткелин чаалап алган мен башкымны. Оон соонда база харын башкыларымдан дээр болза харын картайып, мынча маргылдаалап чоруп турган үеде база-ла Түлүш Владимир Чүге-Хуурович дээр ол башкым база спорт мастери, үезинде дыка шыырак хүрежип чораан, база мөзү-бүдүжү шуут кайгамчык. Тыва башкыларның ылгалыр чүвези база арага-дары ишпес. Шыңгыы дээр, шыңгыы, бодундан база деңзи-даңзы бадырып турувуста, эң мурнунда база үен-даян чем чивес, катай деңзи бадырар. База шуут дыка-ла хүндүлээр башкымны, ол мөзү-бүдүжү дээштиң ам хүндүлевес арга чок апаар. Ынчаштың харын мээң чедиишкиннеримге база ындыг башкыларның ана үлүү-дүр ийин але. Кижи кажан мөзү-бүдүштүг ам эдерип чоруур болза, ында-даа базымдан сыйлыр байдалдардан күштүг апаар кижи. Ам ана кыдыындан мынчалдыр, мынчалдыр кээр болза, ам бо мынчап баар аргалар чок харын. Былдап, чүгле ана эттер апаар бажынга. Былдап кетти. Ийе. Өске оруктар чок. Дорт чоруур апаар. Ийе, чаман. Эр кижиниң үш адааны дээрге дем хүрежиринден аңгыда, аът мунар, ча адар, Опан Сат, кандыг-кандыг спорттуң аңгы хевирлерин сонуургап билир, эштер, дем ол ча адар, аът мунар дээш? Ча адарын чаңгыс катап шенээн мен. Ондар Евгений эжимниң тренировочный залынга чазын алып, мынчалдыр черле шенээн мен. Аът база мунган мен, ам-даа шыны херек. Даш черде-даа ужа частым ийин. Ооң чылдагааны дээрге харын 94 чылда дээрге харын болза, 94 чылда-даа эвес, 92-ге, 93 чылда көжүп келген болдум бо Кызылга. Суур-даа амыдыралын, ана хоорай-даа амыдыралын ийи аразында туруп алган, билбейн, ана от-даа, ыяш-даа безин чарып билбес ана. Тыва ырлар-даа, тыва культура-даа хоорга. Ам база харын-даа үүлениң аайы-биле база ындыг эки улустарга дужуп чорууруңда, ол улустардан ана үлегерлеп, ана бичии ол эрттирип алган моментилерни эгидип, ана ынчап-ынчап чоруур-дур. Аңаа бо чоокта база шагаалап, Чадаанага шагаалаан, аңаа бичии аът мунар, ча адар, оон ам чогум ол черге адаштап, шоул кестирип, чаалап алдывыс ана. Ана оюннардан дээр болза футбол, баскетбол, бильярд, оон-даа бичии бир шаанда тенниске ынак турган чүве. Төрүттүнген чылыңар 87, база ол чүнүң чылы ол, чылга хамаарыштыр алыр болза? Кодан чыл. 90 чылда силер бо хүрежип, бичии өөреникчи бооп чорааш, хүрежип туруңарда, ындыг чуртталга берге турган, байдал берге турган, ам амгы үеде кандыг ирги ам ол бичии оолдарның ол хөй секциялар, спортче хандыкшыырынга байдал бар-дыр бе, оон-даа дора апарган-дыр бе деп санаар-дыр силер көөрүңерге? Байдал аргажок сайзырай берген. Черле ана ниити черле делегейде болза ам материалдыг чүүлдер чүү-даа аажок сайзырай берген, хоорай безин шупту чер ана чугаажок, маргыш чок чүве-дир ам. Оон аңгыда харын база харын чардыгыдар чүве-дир база көвүдээн але. Телефон дижик. Интернет. Черле четкилер. Чогум аргажок сайзырай берген. Мен чогум бо келир өйнүң мөгелери дээштиң, бо мындыг бо Субудай, Допуй-оол Эртине дээштиң, бо ЦСП даргазы Допуй-оол Эртине база мээң катай хүрежип чораан эжим. Мындыг Допуй-оол Эртине дээрге мээң база бо бичии турумда хүрежип турган болза, бистиң команданың капитаны турган. Сергек угаанныг, хамык чүве сайгарып каап турду. Дүрген сайгарар болгаштың угааны бистен бодаарга эки ажылдап турган, драмалааш хүреш кылгаш, ам болза боду спортту удуртуп чоруур, Центр спортивный подготовканың даргазы ол. Ол бедеңге ам бо Субудай база ам сайыттай берген. Шак ындыг оолдар ам чоокта чаа хүрештен үнген болгаштың чугаалажырга, кандыг проблемалар, чүү-хөөлерни чугаалаар хамаан чок, уже кылып турар ам. Мен ынчангаштың өзүп орар ол аныяк мөгелерниң келир үезинге канчаар-даа өөрүүр мен. Төөгүде болбаан черлер болуп турар. Чүге дээрге ол аныяктар бо чыынды командазын болза бо Россияга белеткээри дээштиң сбор чүвелер эдип турган. Оон ында ам улуг улустар командазын база сбор эрттирип чүүлдер дээн. Ам болза ол эрлер херек болза бодунуң карманындан-даа үндүрүп, ынчалдыр-ынчалдыр ажылдап чоруур сеткилдиг оолдар, ынчангаштың деткип чоруур. Ийе. Аныяктарның чолунуң келир үези дээш ынчангаштың улуг, дыка-ла переживайтаар ындыг оолдар. Черле бар болза. Чиик мөгелер кылгыннар көстүп келгеннер, амгы көптери бичии оолдар аразында, элээди мөгелер аразында кымнар эскертинип турган силер, кандыг мөгелерни хостуг хүреште? Тыва мөгелерден. Эрткен чыл Монгуш Начын Европа чемпиону болган, Монгуш Начын бар. Ам Казырык Сайын бар. Ооржак Артыш бар, 65 килде. Түметей Метке, Түметей Метке. Ол Сагды Баавы. Мөгелер-ле эндерик-ле. Болар ам келир үеде алдаржып, сураглыг апаар болгаш, келир үеде дээн ол болуп турар. Ийе, чугаа чок, черле ол. Чүгле ол боттары эвес, база оларның чедиишкини дээш кызып чоруурлар база көвей-дир. Мен ам база чогум бодум база тренерлеп ажылдай бээр болза, анаа, анаа ындыг мөге эвес. Рекордсмен мөгелер ышкаш. Рекордсмен. Анаа ындыг мөгелер, үш-дөрт дакпыр олимпийский чемпион үндүрер ышкаш. Ынчалдыр-ынчалдыр делегейге билир. Ол Сергей Күжүгетович Шойгуну көргеш, магадап, шала-шала мындан чүгле спортка, спортка узамандыг генералдыг сайзырадырын. Ажырбас, бо бистиң булуңнарывыста ындыг кадыг эрлер бар. Чүгле ам ынчалдыр черле ынчаштың. Мээң ам арга-дуржулгам база бар. Ындыг болганда ынчалдыр. Как раз мээң чогум черле үндүрер. Үе херек, үе херек болуп тур, черле ажылдаар. Бедик күзелдер ам бүдер-ле болзун. Бүдер-ле болзун. Чаңгыс айтырыг салыптайн. Бо мөгейикчилерниң силерге хүндүлээш, чарашсынгаш, ол оюнуңарны чарашсынгаш берген белектеринден эң ындыг солун азы кайгамчыктыг болган азы аар өртектиг ындыг белектер бар бе? Оон ам чүнү күзээр-дир силер? Кандыг-бир белек бээриниң орнунга азы мөгелерни деткиптер, ооң орнунга ол акша-биле мөгелерни деткиир болза деп бодаар-дыр силер? Кандыг? Эң улуг белек дээрге 2007 чылда алган. Ол дээр болза Дагестанга международный турнир, Умаханов акышкыларның дээр. Шаандан тура-ла черле ол турнирни ойнаары дыка берге турган. Ярыгин турнири-ле анаа марыңылайган шыырак деп болур ам, чүге дээрге ол Кавказта болгаштың. Оон ында чыдар, оон ында СССР чурттарынга чоок болгаштың улустар дыка көвей кээр ам. Красноярск ырак болгаштың. Оон ында черле тыва мөгелер аңаа черле бир дугаар черни албайн чораан. Аңаа болза мен бир дугаар алдын медальды аңаа черле ынчаштың эң-не ындыг үнелиг шаңналды аңаа алган мен. Оозу-даа канчаар. Мен аңаа артында болза «За лучшую технику» деп ындыг атка база четкен чүве, 2007 чыл. Ол аңаа, ол болза хүреш чуртунуң, хүреш чуртунуң болза ол Хасавюрт дээрге, ол дээрге анаа чугаалажыр болза, хостуг хүрештиң болза анаа столицазы-ла. Төвү, төвү, ийе. Төвү. Найысылалы, кавайы деп-даа. Ында ол дээр анаа суур дег ам бичии хоорай-дыр, ынчалза-даа олимпийский чемпионнар ында ам 10 хире шуут барып-даа чедип болур-даа. Ында чаңгыс борбак ындыг чиимдиг суур ышкаш ындыг хоорай-дыр. Шаанда ынчалдыр Тывага безин мен ындыг «За лучшую технику» деп ындыг черле албайн чораан-дыр мен. Барып-барып аңаа ынчалдыр «За лучшую технику» дээштиң Кавказка бир-ле алгаштың ынчалдыр-ынчалдыр шаңнап каарга, эң үнелиг шаңнал аңаа болган. Четтирдивис, Опан. Мээң дизиңзе, чоннуң мурнундан болза Опан Сатка ам бодап тур, чаңгыс кижи күзели олимпий чемпиону болурун болза күзеп каар-дыр бис. Чемпион болгаш олимпий чемпиону өөреникчилиг болзун. Четтирдивис. Четтирдивис.